ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱤᱧ ᱟᱢᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱢᱟ, ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱪᱷᱤ, ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ? I love you, Rahla, I love you. ঠিক আছে, তো পুরাটা ছিল ওটা, ডায়লগ তো মুখস্থ নাই। হ্যাঁ, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱮ, ᱢᱮᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱦᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱜᱮᱛᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱮᱰ ᱢᱮ ᱟᱢ ᱱᱤᱡᱮᱛᱮ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱥᱮᱱ᱾ ᱨᱟᱦᱞᱟ, ᱠᱷᱩᱵ ᱡᱳᱨᱮᱢ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱮᱱᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱤᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱤᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱨᱟᱦᱞᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ, ᱤᱧ ᱟᱢ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱦᱚᱲ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱥ ᱤᱱᱟᱹᱜᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱟᱨᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱤᱧ ᱟᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱨᱟᱦᱞᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱡᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, I love you, Rahla, I love you. I really love you. ও আর আই লাভ ইউটা। হ্যাঁ। ও সিঙ্গেল আই লাভ ইউটা একবার বলুক না তোমার, তুমি উঠ। আমার ক্যামেরা। এমনিতেই বলি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এমনিতেই বলো, দাঁড়া, আমি তোমাকে বলছি। ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱢᱮ ᱟᱨᱚ, ᱥᱩᱨ᱾ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ ᱪᱮᱫ? ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢ ᱱᱚᱝᱠᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱞᱟᱵᱷ ᱭᱩ ᱨᱟᱦᱞᱟ᱾ ᱞᱟᱵᱷ ᱭᱩ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱞᱟᱵᱷ ᱭᱩ, ᱞᱟᱵᱷ ᱭᱩ᱾ ᱮᱭ, ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱵᱟᱝ, ᱮᱭ, ᱠᱚᱭ᱾ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, I love you. দাঁড়া, এক মিনিট। কোনখান থেকে বলি, চলো। ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ, I love you too. ᱵᱟᱥᱟᱨ ᱜᱤᱨᱟᱹ᱾ দাঁড়া, হয় না, হয় না। আপনি টু বলছেন, আমাকে বলতে হবে। ওটা কি ক্যামেরা দেখে, ক্যামেরা তাকাবো? ক্যামেরা মানে, এদিকে তাকাও। মনে কর এদিকে তাকাও। হ্যাঁ, ওইটা, হ্যাঁ, ওইটাই বলছি, নাহলে ইয়ার দিকে তাকাই ফেলবো। না, না, না। ঠিক আছে। চলো। না, শুরু। ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱜᱮᱥᱮ? হ্যাঁ, হ্যাঁ, মার্শাল দা। এ, দাঁড়াও, দাঁড়াও, আমার বলা হয়ে যাচ্ছে। ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱦᱞᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ, ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱦᱚᱲ, ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱦᱚᱲ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱢᱮᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱨᱟᱦᱞᱟ, I also love you, I love you, Rahla, I love you. শর্ট করতে হচ্ছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱟᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ, ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ I love you, Marshal, I love you. ᱦᱮᱸ, ᱛᱚ᱾